Uldat buha, paraga bal deka waingu egi ati ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Malakata habayang. O Mauri rahi biha jaka rahi madi. Mauri mapadikanya na awangu jaka na tana, jaka bolu daba na makayi di kayadak ta pintana. Yaga manya mahuhu anamu, ba makahuru karada, ba mahuatu hailagiya na ngaramu. Mulana na ainamu gama, ba mu dutu dakima, ba mu iru lodama, walung tala na malalapahu, lapaka tarahinaya. Buha ngomeka, parangu ya na li pulungumu tarahinaya Mauri. Kamu uli gama kanamu ta pulungu, ta peka, ta li, ta lama. Waingu ngahmatuamu, taraka piaku na nyama, ba mapahalaku ya na pawukumu, ta paramama. Mula ni Mori Yesus jaka dika na pamanima. Amin. Uldat buha, na renungan tarahinaya ta deki ya walung ta buku Renungan Wasiat. Na judulna, I Mauri na hadidi karahada. Walung ta Masmur 145, bajaru 10 lapa ta bajar 18. Na papatada da jaka dika na bajar 18. Na mawina na lingna: I Mauri na lihi ja da tau da mapaaungu lai duna. Da mawali atungu ba de paaunya. Masmuru 145 bajar 18. Duta da pahairu maja da mawurung ba da wurung ta pinu katikuda. Taka na piaku ba tahairu ja, abi da pahibu ta pinu katikuda. Na kapuka peka na makalung yayi, patakana de, ba da paaimang hatau-tau mada aingu hadukana. Taka duta na piaku ba tepeli na haingi yayi. Na haduka na papade na morukuda, atau duta maaturi, mapape na haduka. Yaka ba na taka kaka na haduka, jereka na mawoda kalua duta. Ba tulu hina Masmur yayi, panamat de, na papada ni Dautu, ba na dule yayi Mauri tadalo haduka na pahagana. I Mauri lali palihi na lai Dautu, wina i Dautu. I Mauri duna, Ala mapadulangu manu-manu maya. Da na tidi boti mangu walung ta karaha oma, ba na ngadu ya na huhu anana, ba na li ya na lara na mahaduka. Na li madoru li malara. Mauri ai manu-manunya, ba na hadidi karahe, tadalo haduka ni Daud. Na wonya kalua, di raka piaku makana, ba na haganya na haduka. Ba na kanabu na wulaki, di na kidi bali. I Mauri na kahilu rangu raihi ya na mahabayangu na huhu anana. Na uli manu ja duda i Mauri haingiladu-haingiladu. Taka duta, gama naida ka. Da paaimang kalogagu da wina madi Mauri. Da na mali maleru madi Mauri. Ai pangalanya ta hadidi karahada. Ba talanga taka kana na haduka, na mapahamaul kalua. Gama naida ka ba tahaganya na patahaga de. Ka daka inaka, ba takadingi, ba takarai, waingu habayangu da lai Mauri. Duna na woda kalua, di raka piaku da, ba tahaganya na haduka da. Amen. Malakat habayang. Helu yagama o Mauri, ba mawudagu li malango. Mula naka na kapuka peka jaka na kaweru li na paranguma tarahinaya. Papeka gama kanyiama Mauri, ka ma peku penya ba aigu ba mu iru lodama, ba mu dutu dakima, ba mu hadidi karahama tadalo haduka harui na padama haingilat-haingilat. Panau papeka gama kanyiama ba mahaga kanyaka na haduka, ka ma peku mai le au ba makahuru karada, ba mahabayang, ba makadingi wale atu. Mula au kadika Mauri madula manu-manu ma nyiama taka tarahinaya, di ma taru bani ka ka da mula pengu manyaka tumama. Mula naka na paayo ngum jaka na panama ngum walung ta anam Yesus Kristus jaka dika na pamanima. Amin. Uldat buha, di nau naka na renungan tarahinaya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe jaka ba mi pabarinya ta ulim. Jaka tamnau mera ka na ka ba mi wewarnya na pulung nyemi jaka na YKB. Mor Yesus na pamringu pamlalami. Amin.